ภารกิจที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดของตุนเอ กู้ภัยฝึกหัดจากล่องแจ้งที่ไปอยู่กับสายทานนครพนม มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง เป็นมื้อที่สองที่ได้ออกภารกิจตามจับเสือร่วมกันกับปอนจักกิจ อ้ายมนัส คุณชายเล้งจากกาฬสินธุ์ สบายดี เอฟซี แฟนคลับทุกทุกท่าน มาพบมาพ้อกันคลิปนี้ ข้าพเจ้าอยากจะพาทุกท่านไปติดตามรับชมเรื่องราวการเป็นกู้ภัยของตุนตาย หรือว่าน้องตาย เป็นคนของแขวงไชยสมบูรณ์ เมืองล่องแจ้ง เป็นพี่น้องชาว สปป ลาว ไปเป็นกู้ภัยฝึกหัดเนาะ ตั้งแต่ก้าวขาไปเป็นอาสาสมัครกู้ภัยฝึกหัด ก็มีเคส ก็มีเรื่องราวต่างๆ นานาหลายรูปแบบ ซึ่งเฮ็ดให้เพิ่นได้เข้าร่วม และก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ และงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดเนาะ อาจจะบ่แตกต่างจากงานที่ล่องแจ้ง การที่ได้เข้าร่วมครั้งนี้เนี่ยนะ คือเป็นบุญใหญ่หลาย ผมบ่คิดบ่ฝันว่ากู้ภัยทางฝ่ายไทยจะอนุญาตให้น้องเข้าร่วมภารกิจนี้ อันที่หนึ่ง ก็คือการใช้เทคโนโลยี โดรน เนาะ กองทัพนักข่าว กองทัพประชาชน รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ตั้งแต่ชาวบ้านจนฮอดข้าราชการ มาตั้งศูนย์บัญชาการแบบเป็นมืออาชีพ อันที่สองเนาะท่านผู้ชม ก็คือ ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ค่อนข้างว่ามีความเสี่ยงหลาย เสี่ยงหยัง บ่ได้ว่าไปซอกหมูซอกหมาซอกงัวซอกควายได้ ซอกเสือ ท่านผู้ชมเอ้ย ภารกิจตามหาเสือ ขับไล่เสือเข้าป่าใหญ่เข้าป่าเลิก บ่ให้มันมาหาอยู่หากินอยู่ตามเขตบ้านเรือนของประชาชน คันบ่พากันเฮ็ด คันบ่พากันผลักดัน ถ้ามันเจอฝูงแกะ ฝูงงัว ฝูงควายแล้ว มันสิย่าม มันจะบ่ยอมกลับป่าใหญ่เด้ มันก็สิมาหากินบ่อนมันอุดมสมบูรณ์นั่นแหละ เออ อยู่ในป่ามันหายาก สัตว์ปงสัตว์ป่า มาหากินของชาวบ้านซะแล้วก็แล้ว บ่ว่าจะเป็นแบ้ แพะ เป็ด ไก่ งัว ควาย โอ้ย หมู หมา กา ไก่ เพราะฉะนั้นแล้วมันมีความจำเป็นอย่างฮีบด่วน จะต้องพากันซอกหา ซอกหาแล้วผลักดัน คือช้างบ่ได้เด้เนาะ ต้องได้ยิงยาสลบแล้วก็เคลื่อนย้ายไป ท่านผู้ชม แล้วสิ่งที่ดีใจก็คือว่า ภารกิจนี้มีตุนเอเนาะ บ่แม่นตุนตายเด้อ มีตุนเอ ท่านผู้ชมเอ้ย ซึ่งเป็นตุนเอชาวเมืองล่องแจ้ง มีชีวิตของอ้ายเดิมพันคาอยู่ถ้ำล่องแจ้ง เขาจะต้องมาฝึกฝนหล่อหลอม เพื่อให้เก่งกล้าสามารถ เพื่อจะนำเอาอ้ายเพิ่นออกมา ในขณะที่ตุนเออยู่กับกู้ภัยสายทาน และพากันทำภารกิจตามหาเสือ ตุนตายก็ได้ย้ายออกจากอาจารย์ติ๊งลีไปชั่วคราว เพื่อไปอยู่กับอาจารย์ป่อง เพื่อจะไปเฮียนห้อยโหนสลิง ต่างฝ่ายต่างทำ คนละหน้าเวียก แต่ว่ามีจุดประสงค์เป้าหมายอันเดียวกัน นั่นก็คือเพื่อชาวลาวและชาวเมืองล่องแจ้งนั่นเอง ท่านผู้ชมเนาะ เอา รายละเอียดอยากให้ทุกคนไปเห็นคลิปนี้สั้นๆ คลิปการเคลื่อนไหวเนาะ เห็นหน้าตุนเอแวบๆ มื้อวานนี้เฮ็ดคลิปก็ด้วยความบ่มั่นใจ แต่ว่ามื้อนี้มั่นใจแล้วล่ะ ภารกิจนี้มีตุนเอ เข้าร่วม 100 เปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญได้ไปยืนเคียงข้าง เคียงบ่าเคียงไหล่กันกับอ้ายปอนจักกิจและอ้ายมนัส ซึ่งเป็นกู้ภัยไอดอลของชาวลาวเฮาอีก เพราะฉะนั้นแล้ว โอ้ย น้องมีกำลังจิตกำลังใจที่จะสู้ฝ่าฟันเหตุการณ์ครั้งนี้ไปกับพี่น้องชาวไทยแน่นอนทุกคนเอ้ย ไปชมคลิปนี้สั้นๆ แล้วมาพ้อกันในช่วงต่อไป เชิญไปชมเลย หัว ถึงแล้วครับ ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร อำเภอ วานรนิวาส วานรนิวาสครับ ตอนนี้ชาวบ้านออกมาต้อนรับแล้วนะฮะ แล้วก็ขอบคุณครับ อาหารการกินจากชาวบ้านที่มอบมาให้นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ภารกิจเราครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้มาอยู่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะตั้งศูนย์บัญชาการ แล้วก็ เตรียมขึ้น โอ้ย เขามีคือปวดมาด้านเดียวกันไปดิ เสียงกันดังปุ๊บ เห็นบ่ทุกคน เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก ซัวสิได้นอนก็ตีสองตีสามบ่ สองสามโมงเช้า ซัวสิได้นอนน่ะ แต่ว่ายังโชคดีที่อยู่ทางฝั่งไทยนี่มีเต็นท์กันฝนกันหยัง บ่คืออยู่เมืองล่องแจ้ง อันนี้นี่เหตุการณ์อยู่ที่สกลนครนี่ น่าจะอยู่ใกล้กับซุมซนน่ะท่านผู้ชม มีเส้นทางถนนหนทางเป็นท่งเพียง ซึ่งมันแตกต่างจากเหตุที่เกิดขึ้นอยู่ถ้ำเมืองล่องแจ้ง มันห่างไกลจากซุมซน 2-3 กิโลเมตร แต่ว่า 2-3 กิโลเมตรนี่เป็นเส้นทางขึ้นเขา พวกเจ้าก็คิดเอา การลำเลียงข้าวปลาอาหารและสิ่งอำนวยความสะดวกก็เป็นไปด้วยความลำบาก เต็นท์ก็บ่มีให้นอน ป๊าด ทุกคนเอ้ย เอาผ้าบัดมาใส่ก็น้ำฮั่วมื้อทำอิดนี่ บ่มีบ่อนนอนเลยท่านผู้ชม ทุกข์ยากแสนเข็ญ อยู่ทางฝั่งไทยนี่ อุ้ย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเนาะ อุปกรณ์ก็หาได้อย่างสบาย เต็นท์เติ้นก็ฝนตกก็บ่ต้องย้าน นอนคดนอนขอกันโดยที่บ่ต้องนอนตากฝนอยู่ทางล่องแจ้ง อันนี้แหละ ประเทศที่เจริญเนาะ การซัพพอร์ต การหยังต่างๆ กระทวงกระทัน บ้านเฮานี่บางอันยังบ่มีได้ซอกหาอยู่ทางฝั่งไทยพี้ซ้ำไป อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ที่แปลกหูแปลกตาเนาะ เฮ็ดให้ทั้งตุนเอนั่นจะได้เก็บกำเอาข้อมูลเนาะ ต่างๆ นี่เอาไปหมูนใช้ เอาไปนำใช้ในประเทศของตนเอง ในอนาคตภายภาคหน้านี่นั่นเองเนาะ ก็ขอให้น้องมุ่งมั่นตั้งใจ ไปอยู่บ่อนใด ก็ต้องเฮ็ดเพื่อซุมซนบ่อนหั่นเนาะ เฮาเป็นคนทางนอก เขาเปิดโอกาสให้ขนาดนี้แล้ว จงเฮ็ดเพื่อซุมซนนั่นๆ เฮ็ดเพื่อประเทศนั่นๆ เนาะ สร้างความ เขาเอิ้นไว้เนื้อเชื่อใจ สร้างความนั่นน่ะ สร้างความดีเอาไว้เนาะ เขาเจ้าให้เฮาไปฝึกฝนหล่อหลอมโดยที่บ่เสียเงินเสียคำ เพราะฉะนั้นเฮาต้องบึกบืนฝ่าฟัน เกิดปัญหาหยังขึ้นมานี่ เฮาต้องเป็นด่านหน้าเลย ไปช่วยเหลือสังคมนั้นๆ สิ่งที่น้องได้เข้าร่วมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นเรื่องราวดีๆ เลยแหละ บ่คิดบ่ฝันว่าน้องจะได้รับโอกาสได้เข้าร่วมครั้งนี้นะ เออ บางคนก็อาจจะมองว่า โอ้ย เข้าร่วมก็บ่มีหยังเฮ็ดดอก เพราะความรู้บ่มี หาก็มาเป็นอาสาสมัครเนาะ แม่นแล้ว น้องไปนี่อาจจะบ่ช่วยงานได้หลายดอก แต่ว่าน้องอาจจะได้ช่วยงานเล็กๆ น้อยๆ เป้าหมายที่เอาน้องไปครั้งนี้คืออยากให้น้องสังเกตเฮียนฮู้ซะหลายกว่าเนาะ เออ ไปเฮียนฮู้นำครูบาอาจารย์ นำกู้ภัยเก่งๆ มันจะมีหลายหน่วยงานที่มาช่วยกันครั้งนี้ อันนี้คือเหตุการณ์ เคลื่อนไหวล่าสุดของตุนเอ จากเมืองล่องแจ้ง ที่ไปเป็นอาสาสมัครฝึกหัดอยู่กับกู้ภัยสายทานนครพนม ก็เอามาฝากเอามาต้อนกันเพียงส่ำนี้เด้อ พ่อๆ แม่ๆ พี่น้องชาวลาวชาวไทย ผู้ที่คองคอยอยากเห็นการเคลื่อนไหวของตุนเอ และก็ตุนตาย ก็เอานำมาเสนอกันเพียงส่ำนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ เช่นเก่าเช่นเคย อย่ากดข้ามโฆษณา พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลาท่านผู้ชมไปก่อน สบายดี